بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. Нилъеца буго имам СуютӀияс, рахӀимагьуллагь, «Ал-ЖамигӀ ас-Сагъир» абураб хӀадисазул бицараб тӀехьалдасан хӀадисал. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къиямасеб къоялъ ахӀулила. Къиямасеб къоялда цӀар буго Явму Танадин абурабгиха. Ай, гӀемерал цӀар руго Къиямасеб къоялда, цо цӀаралдасан ккола ахӀиялъул къо. Ай, Къиямасеб къоялъ гӀемераб батӀи-батӀиял ахӀи рукӀине руго. Цин квешлъиялъ ахӀулебги рукӀине руго, лъикӀлъиялъ ахӀулебги рукӀине руго. Къиямасеб къоялъ ахӀулин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кир ругила дол дир къадаралда разилъулел рукӀарал чагӀи. Гьанже лъала, нилъер иманалъул рукну буго нилъеца къадаралда иман лъей, лъикӀаб букӀа къадар, квешаб букӀа. Иман лъей, дуда божи, доб батӀи жо буго, амма доб къадаралда разилъи, доб уже батӀи жо буго, доб уже ургъун буго. Чи божизе бегьула къадаралда, дуда разилъичӀого вукӀунанигиха. Ай, авария ккана цо чиясул, кигӀан разилъун гьечӀо, амма цо лъала доб Аллагьас хъвараб жо букӀинха. ВачӀи бакӀалъ букӀинчӀелъиги лъала досда, амма рази гьечӀо дов. Амма доб разилъи буго макъам тӀадегӀанабха. ЦӀакъ дагьал чагӀи гурунани рахъунарила гьединан ахӀи бараб мехалъ. Ай, доб буго рахъал гьел чагӀин абурабха. Кир ругел дол дир къадар разилъулел чагӀи, дол дагьал чагӀи рахъун эхеде, Аллагьас дозие тӀокӀ абун, хас абун, кири кьола, дол тӀокӀ гьарун. Кир ругел долин ахӀула цойги нухалъ шукру гьабизе кколеб жоялъе жал рортанхъулел чагӀи, жал хьвадулел чагӀи. Ай, бокьараб шаргӀалъ беццараб жо гьабизе жал хехлъ рукӀарал, жал хьвадулел рукӀа чагӀи кир ругел. Гьанже какде рачӀин абун буго, шаргӀалъ беццараб жо буго, какде рачӀун вуго, дарсаде рачӀин абун, дарсаде рачӀун вуго, цо бакӀалъ кумекалъе рачӀин абун, кумекалъе рачӀун вуго. Ай, кинабниги шаргӀалъ беццараб жо, садакъа кьеян абун, садакъа кьун буго, доле доб беццараб жоялде жал хьвадулел рукӀарал чагӀи кир ругел. Гьанже лъалаха, нилъер группабахъ хъвала, гьаниб доб бахъвала, цо ахӀи бала. Нилъер кидаго цого чагӀи рахъун нилъерха. АнцӀго соналъ цебеккунги, къого соналъ цебеккунги, лъеберго соналъ цебего рахъун рукӀарал чагӀи цого чагӀи руго. Цо-цо чагӀи тӀад журала, цо-цо чагӀи тӀаса уна. Основной костяк цого буго нилъерха. Толе додинго Къиямасеб къоялъги, цинги додина батӀи-батӀи ахӀи букӀин мехалъ. Гьанже ахӀи бегьула Къиямасеб къоялъ, кир ругел радакь рахъун как барал рукӀарал чагӀи. Вахъине кӀоларев чиясда балеб букӀин мати чӀунаниха. Толе додинго цо-цо чи вукӀине бегьула щибаб ахӀиялъе вахъарав. Ай, Къиямасеб къоялъ чан батӀияб лъикӀаб ахӀи букӀунаниги, толе долъие вахъун чи вукӀун. Цо-цо чи вукӀине бегьула цохӀоцин ахӀиялъе вахъине жо кколарев, кӀоларев. Щайгурелъул цохӀоцинаб доб ахӀиялда гъорлъе кколарев чиха. Цо-цо чи вукӀине бегьула, дов квешабщинаб, кир ругел дол зулму чагӀиян абун мехалъ, дозда цадахъ вахъуне, кир ракӀ, доб гьеси гьабин абун, дозда цадахъ вахъуне, ай щибаб квешалда цадахъ рахъунелги гӀадамал рукӀун. Гьелъин нилъер хӀаракат бахъизе ккола, нилъ, кинабниги лъикӀабщинаб жоялде нилъер участие букӀине хӀаракат бахъизеха. Жакъа жо ккечӀони метер вахъун, метер жо ккечӀони сезе вахъун. Цо-цо букӀунаро, цохӀоцин жо кколареб мехалъ букӀунаро чиясул. Цинги лъалги, лъалдав жо кколаревги, кколаревги, бокьани кидаго кӀолевги, кигӀан бокьун букӀуни, кигӀан рас ккечӀеб жо кколеб букӀуниги вачӀунаревги, долги лъал чагӀи рукӀун. Цинги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дун гӀажаиблъула гьединав чиясда, жив Къиямасеб къоялъ ахираталда, толе доба рукъ букӀин бугин абуралда божулев. Гьанже божулин абуни, нилъ кинабго, нилъ божулчӀого, добги иманалъул жо буго. Амма божулел гӀадин хьвади букӀищин абун мехалъ, примерлъе, нилъеца ахираталде уна гӀадинаб, ахират батула гӀадинаб хьвади букӀищин абун, толе доб бакӀалда уже вопрос вачӀун чиясул. Кир ругила, гӀажаиблъула дун гьединав чиясда, жив божулев хӀакъикъаталда унго-унго къагӀидалъа ахираталда рукъ бугин абун, жив гьаб нилъ гуккулеб дуналда хадув кин витӀулев. А ахиратги жибго тун, цинги дуналалъ гукки. Дунал кисан гуккулеб? БоцӀи-мал, нилъер агьлу-хъизан, хъулухъ, нилъер шагьват, нилъер нафс. Толе дос гьалго жо буго нилъ ахираталдаса машгъул гьарулеб жоха. Доб буго кинабниги шайтӀаналъул нухха, нафсалъул, шайтӀаналъул нухха. Толе дуде чи кинила вортанхъулев, цебе ахиратги букӀаго? Кин буго, нилъ дуналда руго, дуналда ахират гьабичӀони нилъ, то есть дунал гьабичӀони нилъ хӀебтӀуларо. Цинги какараб жо буго цолъугун дунал рекӀелъ букӀине кӀиявилев, ахират кӀочараб дунал гьабиха. Основной рукъ нилъер жибго тун, дубе уне гӀамалги жибго тун, полностью дуналда хадув керанхъди, хапеди дуналда, долидо буго какараб жо. Цоги хӀадисалда абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Айюгьаннас, ле гӀадамал, иттакъуллагь, нуж Аллагьасухъа хӀинкъа». Анча букӀуна гьалда хадув, то жо бачӀун тӀинги амру букӀуна, нагью букӀуна. Заранего абулго гӀадамазде: «Нуж Аллагьасухъа хӀинкъа, нужеца эб тӀалаб гьабулеб ризкъиги берцина бацӀцӀадаб тӀалаб гьабе». Щайгурелъул нафс бокьарав чи, гьев хвезе гьечӀо киданиги, жиндирго ризкъи лъугьун гуронани. КигӀан гьеб ризкъи гьесие цо дагьаб кватӀананигиха. Нилъеда лъалеб буго, гӀемер бицун рагӀараб нилъеда, нилъ эбелалъул чохьонир ругеб мехалъго, 4 моцӀ бараб мехалъ, нилъее Аллагьас хъвала, щиб ризкъи нилъее щвезе бугей, чан гӀумру нилъеца базе бугей, нилъ бихьинавищ, цӀоявищ рижинеги ругей, нилъеца гьабулеб гӀамалгиха. Нилъ къосун жахӀалъ унагилищ рукӀине ругел, талихӀги ккун алжаналъ унагищ рукӀине ругел. Гьеб ункъабго жо хъвала, доб хизирги хисулар. Доле дубаго хъвала доб ризкъи. Чохьо жани щибниги лъимада ургъел букӀунаро жиндирго ризкъиялъул. Лъимер гьабула, къватӀи бачӀун лъимер, гьеб мехалъги лъимералъул щибниги ургъел букӀунаро жиндирго ризкъи киса щвелдаян абун. ТӀатӀа ккун лъимадуда эс бачӀуна, уже чи гьаб мехалъ, гьеб мехалъ ожидов щакдарев жо. Дого БетӀергьан, дого Аллагь вуго, чохьо жани нилъги хьихьарав, цинги чохьониса къватӀир рачӀун хадубги нилъ хьихьарав, нилъее ризкъи кьурав. Ва дудаго хадув нилъее Аллагьас къуватги кьураб мехалъ чорхое, нилъее Аллагьас гӀакълуги кьураб мехалъ, цинги махщелги кьураб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ чи ожив щакдарулего Аллагьасул ризкъиялдаха. КигӀан доб нилъее Аллагьас хъвараб ризкъи, цинги кватӀаниги бачӀине, амма доб бачӀинчӀого хутӀуларила. Ай, жиндирго доб ризкъи лъинчӀого дов чи хвеларин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ва лан» абулеб буго, киданигиха, никогдан абулеб. Цониги чи, Адам аварагасдаса бахъараб, нахъа къо щвезегӀанги, къиямат къо щвезегӀанги, жиндирго хъвараб ризкъиялъул цо лукъма, цо къатӀра, цинги лъел букӀа, гьеле гьеб жо тӀубачӀого, хвечӀо я хвезе гьечӀо. ХӀатта чанги чи вукӀуна, аппарат гъоркь вукӀун дов. Цо чанго моцӀалъ вукӀуна, чанго лъагӀелалъ вукӀуна. Цо кӀиго анкьалъ аппарат гъоркь вукӀун, расги кваначӀого, вигьинги вигьун, цо кӀиго гъудгӀан жо лъелги къурчӀун холев дов чи. Долеб ризкъи досул лъун букӀинчӀо. Лъугъул лъин щвезегӀан Аллагьас дов чӀаго тана, доледаб ризкъи лъараб мехалъ дов чиги хвана. Гьелъ абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аджмилу тӀалаб, фаттакъуллагьа», кӀиаб нухалъ абула аварагас, нуж Аллагьасухъа хӀинкъа, ва аджмилу тӀалаб, нужеца тӀалабги берцин гьабе. Анч мисал, тӀамулуте аварагас доб берцинаб гьабин абу щиб абураб: «Хузу ма хӀалла», нужеца хӀалалаб босе цохӀо. Ва нужеца хӀарамаб жибгоги те. Берцинабин абурго, гьелеб хӀалалин абурухъ. Мисла, лъала дунял какун букӀунлъи гӀемерха. Кутакалда какула дунял. Дунял гьабиги какула. Доб буго бацӀцӀадаб гьабул бугонаницин. Чияс хӀалал жо гьабул бугонаниги. Долъ чи къосинавизе рес букӀун, долъ чи Аллагьасдаса машгъул гьавизе рес букӀун, как, Аллагьасдаса машгъул гьавизе рес букӀун, хӀалалабцин какул буго. ХӀарамаб дулъул лукъмацин, чӀахӀи-чӀахӀи имамзабазул рагӀаби руго, жиндие 1 диргьам, 1 даникъ, хӀатта диргьамасаги гьитӀинаб жоха. Гьеб жо жиндие бокьилила хӀарамаб жо нахъе тезе, ай хозяинасе кьезе, ункъго хӀеж гьабиялдасаги. Гьанже хӀеж армагъ чияс кӀотӀинги жинцаго кутакалда кӀудияб гьабуниха, балагь бачӀара, кутакалда кӀудияб даража жиндие щванин, тӀинги мунагьги чуранин. Амма доб хӀарамаб жо, доле чӀахӀи-чӀахӀи имамзабаца, тӀинги нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас цо нухалъ рокъоб гӀодоб чамасдак бихьула аварагасда. Жинца гьаб кваналаан, гьаб садакъа букӀин лъалеб букӀарабанине. Ай, аварагасул рокъоб букӀин бачӀине бегьулаан садакъан абурабгиха. Аварагас гьаб кваналароан, аварагас чияе кьолаан. Рокъоб бачӀине бегьула аварагасул сайигъатгиха. Сайигъат букӀин лъалеб букӀарабани, жинца гьаб гьанже кваналаан абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай гьединги, дол асхӀабзабаца абулаанила жидеца 10 хӀалалаб жо жибго толаанила, цо сомнительный жоялде ккелин хӀинкъун. Сомнительный гуроха толеб, хӀалал жибго толеб, сомнительный жоялде ккелин хӀинкъун, 10 хӀалал толаана жидеца. Ант бокьарав чиясда стопроцентно лъала то жо хӀарам букӀин. БукӀаниги гьикъула, то есть, гьаб кинилан, щибинкан гьикъула. Дос нух кьуниги, бокьарав чияс гьесие нух кьуниги, хӀарам жо букӀун, доб букӀаниги гьикъула дос доб. Сомнительный жо букӀун чанги жо, добги гьикъула. А нилъер аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сомнительный жо жибго те. Сомнительный гуреб щвезегӀан. А явно хӀарам жо, цинги лъараб мехалъги гьабулариги камугьарлъухъ. Гьелъ абула аварагас, нуж Аллагьасухъа хӀинкъа. Ай, Аллагьасухъа хӀинкъулев чияс гьабуларин абураб духъ. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Айюгьаннас, ле гӀадамал». Нужеца тӀадчӀей гьабе къасдалда. Къасд буго средний жоха. Цо цӀакъго къайги къаге, цӀакъго биччанги тоге. Кидаго доб золотая середина доле дуда тӀадчӀи гьабе нужеца. Доб кквезе хӀаракат бахъе нужеца. Тинги дуда билълъанхъизабила. Къасдин цойги абула, нилъеца цо бугеб жо экономия гьабиялдагиха. Доб бугеб жо, боцӀи-мал экономия гьабур чи, доле дусул букӀуна, дуси дагь жо щол букӀунаниги, гӀемеру щоле экономия гьабурав чиясда лъикӀ яшав, магӀишатха. КӀиябилан халкъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца тӀадчӀи гьабе гьеб гьоркьохълъиялда. Ай, рекерун хъугьул дуре цере-цере унгела. ГӀалиги буго, ГӀумарги буго, къваригӀел рачӀине босун. Куналъул рахъалъан букӀа, ретӀелалъул рахъалъан букӀа, машиналъул букӀа, рукъ-бакӀалъул букӀа. Ай, чияда релълъине, мадугьаласулги буго, цинги бажасулги буго, вацгӀаласулги буго, хунчалъулги буго. Доле дудасан букӀун нилъеца хӀалтӀул жоха, босул жоха. Нилъер къваригӀинчӀо гӀемер жо босун нилъеца. Аварагас абулаго, вореха, доб жо буго нилъер доб рукъалса, нилъер боцӀи-малса баракат бахъулеб жо добха. Чанги нилъер къваригӀинчӀо нилъец босун, чанги нилъеца, чанги къайз бегьулеб бакӀалда къайчӀого тун, чанги биччаз кколеб бакӀалда биччачӀого тун. Долодеднан аварагас абулаха, ле гӀадамал, къасд средняя къагӀидалъа рукӀине кӀванан хӀаракат бахъин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьедин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أيها الناس, ле гӀадамал, اتقوا الله, нуж Аллагьасухъа хӀинкъа». فوالله, Аллагьас гьакӀин, гьедулитин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, муъминчияс муъминчиясда зулму гьабичӀо гьаб дуниялалда. Аллагьас къиямасеб къоялъ гьев чиясдасан рецӀел босун гуронани. Ай, зулму нилъеца цебеги бицана, гьедир бакӀ гуреб бакӀалда нилъер цоялъ гьей тӀолитӀулеб жо зулму буго. ЧӀужуялъ росуца зулму гьабула, росуца чӀужуялда зулму гьабула, эбелинса лъималазги гьабула, лъималаз эбелинсаги гьабула. Эбелинса букӀин ккола, тарбият кьечӀони, доб жо зулму буго. Ай, зулмун абулеб буго нилъеца, не обязательно цо чи вухинги вухун, дусухъа цо жо бахъи, нилъер рукӀуна зулмун дуда. БукӀун нилъер цо зулмун абураб доб представлениеха. Зулму буго нилъеца чиядехун щиб бугонаниги, хӀатта нилъедехунгиха. Ан Къуръана чанго аят буго, нужеца нужедаго зулму гьабугин абураб. Нилъее зулму кин гьабулеб? Нилъее зулму гьабула мунагь гьабиялдалъун. Аллагьасул кьураб черх буго, дус мунагь гьабуна, дус мунагь гьабиялдалъун доб черх уже гӀазабалъе мустахӀикълъун гьабуна дурго нафс. Доле доб уже дуца дудаго зулму гьаби буго. Ва гьединго чиядхун бугеб зулму бугеха. Ан чиядхун боцӀи-малалъ букӀа, нагӀарцул букӀа, ракьалъ букӀа, цоги-цоги хӀалтӀиялъ букӀа, жибго черхада гьабулеб зулму букӀа. Ай, щиб зулму нилъеца чияда батананиги. Цинги гьедулаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къо Аллагьас гьесдасан гьеб жо бецӀичӀого тезе гьечӀила. Цо чи алжанлъу инав вуго, дос цо жужахӀалъу инав чиясда зулму гьабун буго, дов итак жужахӀалъу инав вуго, гьав итак алжанлъу инав вуго. Доле дос досие кьезе кколеб, зулму гьабурал зулмуялъул кьезе кколеб кьун гуронани, дов чи алжанлъу унарила. Гьединго цо чи жужахӀалъу инав вуго, цо алжанлъу инав вуго, гьав жужахӀалъу инав вугес кьезе кколеб бугоан алжанлъу инав вугесе. Доле доб жо досие кьун гуронани, доле дов жужахӀалъуги алжанлъуги унарила. Ай, цоцазул хӀакъ гьитӀихӀинаб бугонаниги, кигӀан гьитӀинаб бугонанигиха. Доле доб жо къиямасеб къоялъ цинги тезечӀила. Аллагьас бецӀизе бугила. Ай, досул баси кьун, асул доси кьун, цоцахъ бахъун, цинги досул кьезе ресичӀун, асул мунагь тӀад вуссизе мунги, цоцазул хӀакъ легьеб бакӀалда Аллагьас ращалъи гьабун тӀубазабизе бугила. ХӀатта цоги хӀадисалда абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀатта хӀайваналцин Аллагьас къиямасеб къоялъ рахъинаризе руго, не то что гӀадамалха. ХӀайваназулги зулму букӀунила. Лъар бугелъ лъар гьечӀей тункар жо, доле доб дудаса рецӀелги босун, доб лъар гьечӀелда лъарги бижинабун, доб талъу лъарги бахъун, доб тункунго бакӀалде доб тункизги гьабун, цинги доб хӀайванал ракьалда сиризарулила. Уже лъана. Рахъинги гьарун хӀайванал, дозул цинги ракьлъин абуна. А инсан ракьлъин абун ворчӀулечӀо, цинги къиямас къо щвар мехалъ, доб балагь, къварилъи, гӀазаб бихьар мехалъ, цинги гӀадамас абула, жал ракьлъун гӀаги руссун рукӀаранани. Ай, доб хӀайванал рихьан дузда. Къиямас къоялъ нилъеда цадахъ хӀайванал рахъинаруна, дузее цоцад букӀар зулмуги рецӀелги босун ракьалда руссинарун рихьана. Доле доб гьеб мехалъ дузда ккола, доб ракь хӀайван гӀаги рукӀарани, цинги дуниялда, цинги ракьлъун руссинги руссун, ахират цинги уже доб вечный гӀазаб букӀинчӀого букӀинеха. АлхӀамдулиллагь.